ምና ዲብ አስመረ ለመርከዙ ተለቪዝዮን ኤርትርያ ቃድረት ሰላመትነ ከበጦ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅበለት። እብ ወክድ ስቱድዮና ክል ሕሳ ሰማን ገብአለና። ኢላ ሰዓት አክባር ትግረይት እግል ቀድምኩም ቱ። አክባር ለቀድም እግልኩም ዐብዱ ዑስማን አነ። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር እቡ ግና አስተብዴ። ዲብ ዐዲ ሙሰ ምዴርየት በሪክ መሽርዕ ማይ ዳሕራ። ዲብ መንደፈረ ዘርእ ሽንራይ ወጂብ ዲቡ ተእሂል ተህያባ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ህድግ ዲብ ተዕሊም ሰርገላ። ኮንጎ ወቅት ሕርያን ክምሰል መደደ ሸረሐ። ዲብ ጃፓን ሜዛንየት ዕስክርየት መቃወመት ክምሰል ሳደፈት ተአመረ። አሜሪከ ካትብ ድፋዕ ምን ሰልጠቱ እግል ልትከረ ክምሰልቱ ሐበረ። ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ፣ ክልኤ ሚልዮን ናቅፈ ለፈግረ እግሉ መሽሬዕ ማይ ዐዲ ሙሰ ምዴርየት በሪክ ዲብ ዮም 20 ዲሰምበር ዳሕራ። ዲብ ዓዳትላ መድሐራት ዲብ ውዛረት እርድ ማይ ወድዋር ምዲር ዓም ፈሬዕ ርዝቅ ማይ አሰይድ መብርሀቱ እያሱ ዲብ ሸቅል ልትርኤት መሻረከት ሸዐብ እንዳ ሐመዳ፣ ክድመት ሰኔት እግል ለሀወቦም ስካን እብ ዋጅብ እግል ልራዐው ወትፋና። ዲብ እዳረት አቅሊም ምግብ ምዲር ዓም ፈሬዕ ሐርስ ወእርድ አሰይድ ሀይለ ሚካኤል እዮብ እብ ጀህቱ፣ ለመሽሬዕ እብ መዓወነት እዳረት አቅሊም ውዛረት እርድ ማይ ወድዋር ክምሰል ሰና ወሰርገላ ሐበራ። ማይ አርወሐት ቱ ሰበት እሊ መትናፋዕ ወእዳረት ራቴዕ ተትሐዝዮ እንዴ ቤላ፣ ምዲር ምዴርየት በሪክ አሰይድ ተስፉ ፍስሐጼን ዲብ ዐውቴ ባጼሕ ለሀላ መሽሬዕ መትናፋዕ ወእዳረት ራቴዕ ክምሰል ለአትሐዝዮ እንዴ አትፋቀዳ፣ ለዱሉይ ሀላ መሽሬዕ ማይ ምን ዐድ ክምሰል ደሐና እንዴ ሸርሐ፣ እማት ዐዲ ሙሰ እብ ደረጀት ድጌ መራዕየት እግል ትግበእ እግሉ፣ ዶረን እግል ልቀድማ ክምሰል ተን ሸርሐ። እት ምዴርየት መንደፈራ እግል 230 ሐረስቶት ለያተሀያባ ዲብ 56 ሄክታር ለተዐመረ ዘርእ ሽንራይ ወጅብ ለልትሐመድ እተይ ክምሰል ረከበ ምኑ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት ሸርሐ። ለፍሬ ዲብ ዮም 19 ዲሰምበር ዲባ ወደዩ ተቂም ዮም ዓመት በዐለት ከረም ቅዝር ወጅህድ ሐረስቶት ዲብ ክለ ምዴርየት ምነ ተሐረሰ 13,000 ሄክታር ሐድ 160,000 ኩንታል እተይ እግል ልትረከብ ምኑ መሲት ክማላ ሐበራ። መስኡል ፈሬዕ አሰይድ በረኸት ተክለ ሰንበት ዲባ ቀደመዩ ተቅሪር ምን ወክድ ዲብ ወክድ እግል ሐረስቶት ለልትሀየብ መሓደራት እተ ክምሰሉመ መትነፋዕ እብ ኮምፓስት ለልትአመር ሽፍር ጠቢዐት ለልሰርገል ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ እተይ ለልትሐመድ ተቅሪር ለመጽእ ክምሰል ሀለ ህይነ አፍሀማ። ዲብ ለትፈናተ መጃላት ለከድሞ ሰብ መቅደረት መሻክል ወመክሰብ እብ ሸክል ተቅሪር ቀድሞ እት ሀለው፣ እትላ ሰነት ምነ ሸተለ 185,000 ሸትል 75 ምእተይት ክምሰል በቅለት አመረ። ዲባ እጅትማዕ አሽራም ወካዛናት መርግ እቡ እግል ኢልትመላ፣ ዲብ ዐማር ጀራዲን ደረር እግል ኢልውዴ እግል ልትወርከ ምኑ መትፋቀድ ቀደመ። ሙዲር ምዴርየት መንደፈረ አሰይድ ሕዝቅያስ ወህበት ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሐረስቶት ጥርሖም እንዴ ቀድረው ዲብ ሱግ ለልትከሬ እተይ ካፊ እግል ለአቱ፣ ምን ናይ ለመድ ዲብ አግቡይ ሐርስ ጥውር እግል ልትዐደው ልትከደም ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረ፣ እዳረት ምዴርየት ዲብ እሊ መጃል እሊ ሰደይት ክምሰል ቀድም ሸርሐ። ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሄራር ተዕሊም ዲብ ምዴርያት ናቅፋ፣ አዶብሐ ወአፍዐበት እግል ልደቀብ ለአመመ ህድግ ምስል ዋልዴን ዐበይ ዐድ ወመስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ወዳ። መስኡላ ፈሬዕ አሰይድ ረሺድ መሐመድ ዑስማን ሰበብ መሻረከት ድህርት ዲብ መድረሰት መእንብተይ ሽቢህ ቦርዲን ሐስተ እግል ልትፈረግ ወሐል እግል ልትባሰር እግሉ፣ ምስል ዐበይ ዐድ ምዴርየት አዶብሐ እታ ወደዩ ህድግ፣ ዲበ ሐልፈየ አርበዕ ሰነት መሻረከት ደረሳ ዲብ ወስክ መጽእ ምን መዓለት መናበረት ሰቡክ ወሳግም ወኢመትከምካም ደገጊት ለሄራር ለዐንቅፍ ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረ፣ እሊ ሐል እግል ልርከብ ዲባ ገብእ ጅህድ መዓወነት ኩሎም ለከስሶም ጅሃት እግል ትደቀብ ላከ። መሽተረከት ለገብእ አትፋዝዖት ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ ክምሰል ቱ እንዴ ሐበረው፣ እጀኒቶም ምን ዐግሎ እት ተዕሊም ለኢረይም ለሀለ እግደ አስባብ ኢመትከምካም ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐው፣ ምስተቅበል ባሪህ እግል ለአድምኖ ምኖም ለልጠለብ እግል ልውደው ክምሰልቶም አከደው። ሙዲር ምዴርየት አዶብሐ አሰይድ እድሪስ ዐሊ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሕኩመት ዐደለት እጅትማዕየት እግል ትትመደድ ለሳወ አፍካተ ክደማት እጅትማዕየት መድት ክምሰል ህሌት እንዴ ወደሐ፣ ለእግዳ ሰበብ መሻረከት ዲብ ተዕሊም ድህርት ጋብአት ለህሌት መናበረት ሰብክ ወሳግም እግል ትሸነክ ዶር ወመሻረከት ሰብ ሽርከት ላተን ጀሃት ዲብ መትከምካም ደገጊት እግል ለእዚድ አትፋቀዳ። እት ምዴርየት አዶብሐ ምን መአንብተይት እስክ ምግበይት ደረጀት ለለአዳርሳ ስዕ መድረሰት ዮም ዓመት ሐድ 800 ደረሳይ ክቡታት ክምሰል ሀለያ ወሳይቅ ለመድረሰት ለሐብር። እብ መናሰበት ሰነት ሐዳስ እብ ፈናኔን አንሳት ለዳላ ዔፌ አሽቃል ብስር እዴ ዲብ ዮም 20 ዲሰምበር ዲብ ውዛረት ሲያሐት አሰይዳ አስካሉ መንቀርዮስ እበ ከሰተ። ለዲብ መዲነት አስመረ አፌት ውዛረት ተዕሊም ቅዱም ለሀላ ዔፌ አሽቃል ካዕሌ፣ ዕጨይ፣ አግዳድ፣ ውራቅ፣ ቀርበት ወብዕድ ለከምክም ዲብ ገብእ፣ አተላላ ናላ መዓወነት አቅሊም ምግብ ወፈሬዕ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አቅሊም ምግብ ምን ሰነት 2012 ገብእ ለጸንሐ ዔፌ ቱ። ምነ ሜርሐትላ እግል ሱሰይት ኢነቱ ገብእ ለሀላ በርናምጅ ፈናኒት ንግስቲ ገብረ መስቀል እግል ኤሪና ተሀበተ ሐብሬ፣ ለዔፌ ዲብ ድዋርካ ለሀላ ሓጃት እቡ እንደ ትነፈዕካ መቅደረት ተፋንካ እንደ ወሰካ አርዛቅ ወዓዳት ወጠን እግል ልትአመር ለአመመ ክምሰልቱ ሸርሐት። ዲበ ፈሬዕ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ መስኡለት ክደማት እጅትማዕየት አሰይዳ ኤልሳ ገብረ ዮሃንስ እብ ጅሀታ፣ ለበርናምጅ ክፋል ናይላ ምህነት ወመቅደረት አንሳት እግል ትዕቤ ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ እንደ ሐበረት፣ ገሌ ምና ፈናንያት ዲብ ህንድ ተእሂል እንዴ ነሳያ ምህነተን እግል ለዓብያ ምነ ማሕበር ሰልፈት እንዴ ነሳያ፣ ዲብ ደረጀት ሰኔት ለበጽሐያ ክምሰልተን ሐበረት። ክል ሰነት ምህነትና እግል ነአትአምር ለረከብናሁ በክት ናይ ዐዳገ አርደት ለለጣፌሕ እግልናቱ እንዴ ቤለያ ለፈናንያት፣ እንዴ ትነዘማያ ለአንበታያሁ ምህነት እግል ልጣውራ ሕበር እግል ልክደማ መዳለየን አከደያ። መተቅብለት እተ ሀበዉ ረአይ ቅዱም ለሀላ አሽቃል ብስር እንዴ ትጠወር ለህሌት መቅደረት አንሳት ለልርኤ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረው፣ ሸዐብ እግል ልርአዩ ወእግል ለአትናዩ ተንፋነው። ለዔፌ እስክ 30 ዲሰምበር እግል ሸዐብ ክሱት እግል ልጽናሕቱ። እት ምደርየት ሐጋት አግቡይ ሜርሐት ወእዳራት ራቴዕ እግል ለህሌ ወመዓመለት ድሪስ ወአድረሶት እግል ትጠወር መቅደረት መደርሲን እግል ትትወቀል ለሰዴ ተእሂል ተሀየበ። ለማሕበር መደርሲን ፈሬዕ አቅሊም ዐንሰበ ለነዘመ እግል ሙደራእ መሻርፍ ወመደርሲን ለተሀየበ ተእሂል፣ በቃዐት መደርሲን እንዴ ትወቀለት እብ አክላቅያት ለልትአምሮ መሰል ሰኔት ላቶም ደረሰ እግል ልትበነው ለአመመቱ። መስኡል ወሕደት መዳርስ ካልኣይት ደረጀት አቅሊም ዐንሰበ መደርስ ተክለ ሰንበት ዘርአይ እተ ሀበያ ሐብሬ፣ መደርሲን ለቦምቱ መክሰብ እንዴ ሐፍዘው ለሳድፍ መጋድዕ ሕበር እግል ልባልሖ ወለሔሰ አግቡይ እግል አድረሶት እቡ እግል ልሽቀው ትፋቀደ። ርኢስ ፈሬዕ ማሕበር መደርሲን አቅሊም ዐንሰበ መደርስ ክብሮም ገብረዝጋብሄር እብ ጀህቱ፣ ወቀሎት መቅደረት መደርሲን ምን አግደ አህዳፍ ማሕበር ክምሰልቱ ሸርሐ። ማሕበር መደርሲን ፈሬዕ አቅሊም ዐንሰበ 964 አንሳት ለብቶም 2683 ነፈር ለከምክምቱ። ሓይሳም መተቅብለት ሐቆለ መታዕደይት ሄኒ አክባር ካርጅ። አክባር ካርጅ። ሰንበት ዐባይ 23 ዲሰምበር እግል ልግበእ እቱን ለዐለ ሕርያን ረአሰት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ መደት ሐቴ ሳምን እክቱም ክምሰል መደደ፣ መፈውድየት ሕርያን ለዐድ አትአመረት። ለምስዳር ምስለ ሕርያን ለቃንጽ ነዓር ሸዐብ ዲብ ልትከየም ሐቆለ መጽአቱ ለትቀየረ። ዲብ ሐልፈ ሳምን ዲበ መዲነት ኪንሻሳ እግል ዐመልየት ሕርያን እንዴ ትበህላ ዲብ በዳላ መርከዝ እበ ሳደፈት፣ አላት ተስዊት ብዙሕ ክምሰል ነዳ ወደማር ክምሰል ጀሬ ተቃሪር ለአፍህሞ። እብ ሰበብለ ገብእ ለሀላ ነዓር ለሕርያን እግል ልትዐንቀፍ ክምሰል ቀድር ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለት ሸርሑ ጸንሐው። ጃፓን መቅደረት ዕስክርያታ እግል ተአደቅብ እበ ልብል ሀደፍ ለአፍገረታ ሜዛንየት፣ ምን ግዋሬ ድወል መቃወመት ሳድፋ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ሕኩመት ጃፓን እግል ሰነት 2019 ሐድ 48 ቢልዮን ዶላር ሜዛንየት ዕስክርየት ዮም 21 ዲሰምበር ክምሰል ሳደቀት እተ ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ቻይና ወቅብለት ኩርያ ወብዕዳት ተሓፍዛተን ሸርሓ ክምሰል ዐለ አፍሀመያ። ለዐባ ክፋል ሜዛንየት አስልሐት ጥውር እብ ዓመት ጥያራት ሐርብ ሄኒ ፍንቲት እግል ትትዛቤ ክምሰልቱ ጃፓን ሸሬሕ። እብል ሄኒ ለምስዳር ዲብ ኤስያ ጅግረ ዝብ አስልሐት እግል ትሰብብ ክምሰል ቀድር ቻይና ወቅብለት ኩርያ ለሐምያ ሀለያ። ጃፓን ምን ቻይና ወሩስያ እግል ልምጸእ ለቀድር ፈርሀት እግል ትክራዕ፣ ዲበ መጽእ ሐምስ ሰነት ዝያድ 240 ቢልዮን ዶላር ሜዛንየት ዕስክርየት እግል ተአፍግር ክምሰልቱ ቀደም እላ ክምሰል ሐበረት ለልትፈቀድቱ። ለዐድ F-35 ለጅንሰን ጥያራት ሐርብ አሜሪካ ጥውራት ዲብ ዴሻ እግል ተሓብር በርናምጅ ክምሰል በ ሸርሐ። ካትብ ድፋዕ አሜሪካ ጂም ሚትስ እብ ሰበብ እንስሓብ ዴሽ አሜሪካ ምን ሱርያ ዲብ ፍንጌሁ ወፍንጌ ርኢስ ትራምፕ እበ ከለቀ ኢመትፋሃም ምን ሰልጠቱ እግል ልትከሬ ክምሰልቱ ዲብ ዮም 20 ዲሰምበር ሐበረ ከሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ ክልኤ ሰነት ክምሰል ካትብ ድፋዕ እንዴ ገብአ ከድም ለጸንሐ ሚስተር ሚትስ፣ ዲብ ግርበትለ መጽእ ወሬሕ ፋብሬር ሰነት 2019 ነፈር ብዕድ እግል ልትበደልቱ። ርኢስ ትራምፕ ዲብ ትዊተር ሕሳቡ ዲበ ነሽረዩ ክቱብ፣ ለነፈር ምዶል ፈግር ክምሰል ሀለ ሻርሕ ይሀላኒ። እሊ ተጣውራት እሊ መጽእ ለሀላ ርኢስ ትራምፕ ለቀረረዩ እንስሓብ ዴሽ ምን ሱርያ ዲበ ሰብ ሽርከት አሜሪካ ላተን ድወል ወአንፋር ኮንግረስ አማቱ ለኢተአመረት ለላትካሄድ ጋቢእ ክምሰል አስመና ሐቆለ ሸርሐቱ። እግል ጂም እንዴ በደላ፣ ካትብ ድፋዕ አሜሪካ ለገብእ በዐል ሰልጠት እተ መጽእ አውርሐት እግል ልትሐበር ክምሰልቱ መተቅብለት ለሐብሮ። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ናይለ ሰዓት አክባር እትለ ታሙም ሀላ፣ ምስለ ተሌ በርናምጃት ቴሌቪዝዮን ኤሪትርያ ምሴት ኬር ወበርከት።